Chitabu cha Ezekieli, muryango wa 33. Ezekieli anatsaguliwa akale murindzi. Neno ra Bwana rikinidzirira kuamba, mudamu, nena na at'u uambire, nikireha mushu dzulu za ntsi, na o at'u a yo ntsi mahale mumwenga wao mamuhende murindzi. Na andihoona wo mushu u kudzani dzulu za ntsi apige gunda kuamanyisa o at'u. Bai kala mut'u andasikira ro gunda na asigagwire go maneno, na wo mushu udze umwalage, milatso indakala dzuluze mwenye. Iye andakala wasikira yo sauti ya ro gunda, ela k'agagwirire go maneno, milatso indakala dzuluze mwenye. Mana kala wagwira go maneno, angathizha maishage. Ela ye murindzi akiona wo mushu unadza na asipige gunda, na o at'u masipate kumanya, na wo mushu udze ualage mwenga wao, mut'u iye andakala adzalagwa kwa makosage. Ela milatsoye nindaimala dzulu za ye murindzi. Mbai we mudamu, nidzakuika ukale murindzi wa nyumba ya Iziraeli. Undihosikira neno kulaa kanwani mwangu, undaap'a maonyo gangu. Nikimwamba muthiriri, h'e muthiriri, ujeri wenye undafa, na usimukanye akaricha ngiraye mbii, muthiriri iye andafa kwa makosage. Ela milatsoye nindaimala kwako. Ela ukimukanya muthiriri ariche ngiraye mbii, na asiriche bule, bai andafa kwa makosage, ela we undakala udzathizha maishago. Vikara we mudamu, nena na nyumba ya Iziraeli uambe, ninwi munaamba vivi, makosa gehu na dambi zehu zidzafuremera, nasi funaonda, kwa vizho fundadimadze kuishi? Ambire, ujeri wenye here niishizho, Bwana Mulungu anaamba, sifwahirwa ni kifa cha muthiriri, ela nafwahirwa ni iye agaluke na aishi. Galuka, richa ngirazo mbii, kwanoni mufe, h'enwi at'u a nyumba ya Israeli? Nawe mudamu ambira at'uo, uhachi wa muhachi k'aundamuokola wakathi andihokwatya kuhenda makosa, na uthiriri wa muthiriri k'aundamuhenda agwe andihoricha uthiririwe. Muhachi akikwatya kuhenda dambi, k'andathizha maishage kwa mahendoge ga hachi arigogahenda ko nyuma. Nimwambaho muhachi kukala ujeri wenye andaishi, na akuluhire wo uhachiwe, na ahende mai, k'ahana hata mwenga ya go mahendoge ga hachi rindirokumbukirwa. Andafa kwa go mai andigokala wagahenda. Na nikimwamba muthiriri, ujeri wenye undafa, ela agaluke na ariche dambize, na ahende garigo ga hachi na karakara. Akiuja cho arichogwira mufunga kwa ut'u wa dheni, auje arichoiya na athuwe malagizo gamuhendyago mut'u akale moyo, na asihende makosa, bai ujeri wenye iye andaishi, k'andafa bule. K'ahana dambi hata mwenga ariyoihenda indiyokumbukirwa dzuluze. Ye wahenda garigo ga hachi na karakara, ujeri wenye andaishi. Ela at'uo manaamba, ngira ya Bwana k'ai karakara. Izao zo ngira zao ndo zirizo k'azi karakara. Muhachi akiricha kuhenda hachi na akihenda mai andafa kwa vizho. Na muthiriri akiricha uthiririwe na akihenda hachi na karakara andaishi kwa vizho. Ela munaamba, ngira ya Bwana k'ai karakara. Enwi nyumba ya Iziraeli, ndamuhukumu kila mumwenga wenu kulengana na mahendoge. Kahi za siku ya tsano ya mwezi wa 10, mwaka wa 12 wehu wa kuhalwa mateka, nadzirirwa ni mut'u ariyekala adzachimbira Jerusalemu akidzanamba, wo mudzi udzagwa. Vikara dzulo riro, kabila ye mut'u kudza, mukono wa Bwana wakala dzulu zangu na ukinivugula kanwa. Kabila ye mut'u kunifikira na madzacha, be kanwa kangu kakivuguka, nami nisikalire bubu kaheri. Neno ra Bwana rikinidzira kuamba, mudamu, o at'u makalao kahi za go magandzo kahi za ntsi ya Iziraeli manaamba, Burahemu were a h'akeye, kidza akihala yo ntsi. Ela siswi fu anji, ujeri wenye yo ntsi fudzaigerwa ikale yehu. Bai ambire, Bwana Mulungu anaamba vivi, munarya nyama zirizo na milatso, na kuabudu vizuka zhenu, na kumwaga milatso. Vidze, munaona mundaihala yo ntsi ikale yenu? Munakuluhira mushu wenu, munahenda maut'u ga kutsukiza, na kila mumwenga wenu analala na mukaza mwandziwe. Vidze, munaona mundaihala yo ntsi ikale yenu? Ambire kukala Bwana Mulungu anaamba vivi, ujeri wenye here niishizho, o mario magandzoni mandalagwa na mushu, na o mario lwandani ndaalazha mariwe ni nyama a tsakani, na o mario ngomeni na pangani mandafa na ukongo ui. Ndaihenda yo ntsi ikale tuhu na gandzo, na zo nguvu idzionyerazo zindagoma, na mirima ya Iziraeli indakala gandzo, kwamba mut'u yeyosi asikire na kuko, na mandamanya kukala mimi ndimi Bwana, wakathi ndihokala nidzaihenda yo ntsi ikale gandzo kidza tuhu, kwa go maut'u ga kutsukiza marigogahenda. Ela we mudamu, at'uo manakunena kukanda-kanda za kuta, na miryango ya nyumba, na kuambana, hinde fukasirikize zho Bwana amalazho kufwambira. At'u angu manakudzirira here kawaida, na kukelesi mberezo masirikize manenogo, ela k'amagahenda bule. Kwa maneno ao ma ni kudzihenda mana mahendzo manji, ela mioyoni mwao manadzimalira faidha isiyo ya halali. Na lola, kwa wao uwe u here mut'u aimbaye maira ga mahendzo na sauti mbidzo na kupiga kinanda tototo. Kwani manasikira manenogo, ela k'amagahenda bule. Ela wakathi maut'u gaga gosi gandihothimira, kwani ujeri wenye gandathimira, mandamanya kukala hadzakala na nabii kahi yao.